جائی رہے ہیں لوگ اپنے گھراں وچ افطاریاں پر، کیونکہ ایہ جہڑا ٹائم ہونا ہے او افطاری نا ہونا ہے۔ تو اساں بھی جڑے آئے ساں او افطاری پر آئے ساں۔ مارو ہن کک، موٹر سائیکل آئی۔ خالی ہویا ہوا اس نے۔ خالی؟ بھریا ہوا لگنا میکی۔ خالی، خالی ہے۔ بڑی تیزی ماری رہے ہو۔ بس، ٹائم نزدیک ہے۔ ٹائم نزدیک ہے۔ پکوڑے سموسے بندوبست کری رہے ہو۔ اج پتہ لگنا بہوں بڑی افطاری ہے۔ کتنے بندیاں نا بندوبست ہے اج؟ تقریباً ڈھائی تو 3 لاکھ۔ ٹھیک ہے، تو پھر کافی ہے، پھر زبانی ولیمہ ہو گیا۔ کم از کم تقریباً 350-400 بندہ ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و ایمان چ ہسو۔ دوستو، میں راشد شبیر، سو تکی یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ تے دوستو، اج میں موجود ہاں زمان چوک، جیسا کہ سب پچھا تکی سکتے ہو، چوک اس ویلے موجود ہاں، ٹریفک رواں دواں ہے، جائی رہے ہیں لوگ اپنے گھراں وچ، کچھ اپنے شہراں وچ، کچھ لوگ جائی رہے اپنے افطاریاں پر، کیونکہ ایہ جہڑا ٹائم ہونا ہے او افطاری نا ہونا ہے۔ تو اساں بھی جڑے آئے ساں او افطاری پر آئے ساں، کیونکہ اساں کی جڑے عثمان بھائی ہیں، انہاں اساں کی انوائٹ کیتا سی کہ اج افطاری ہے۔ میں عثمان نا، عثمان نال ڈڈیال۔ سو افطاری بیٹھا۔ اے عثمان، عثمان نال ڈڈیال، نال ڈڈیال۔ اسے چیک کراساں انشاءاللہ عثمان بھائی سارے کہڑے، اگے سامنے چیک کرنے رہے ساری فوٹیج تے، اج اسے چیک کراساں۔ تے باقی ہن جلنے آں، افطاری نا ٹائم ہونا، بغیر لیٹ کیتیاں افطاری پر۔ آئی جاؤ جی۔ اللہ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک ہمارا بھرا، سو سناؤ۔ بڑے جلدی چ لگنے ہو۔ دوستا، اس لیے نہ پوچھ، میں بہت جلدی چ آں۔ ہاں، کھلو نا، اساں کیوں نہیں جلنا؟ ٹائم نہیں۔ او 2 منٹ دئی اوڑو نا، بندہ اتنا بھی نہ ہن جلدی ہوئی جایا کرے۔ ہاں، چلو۔ اور سناؤ؟ ہاں، سوئچ بند کری اوڑیا۔ کتھے جائی رہے ہو؟ اے جناب افطاری ہے پاپے عثمان نے طرفوں، عثمان نال ڈڈیال۔ عثمان نال ڈڈیال، مطلب او ڈڈیال چ ہی ہونے؟ ڈڈیال وچ ہی ہونے۔ تے کیا افطاری ہے؟ کتھے اج افطاری؟ اے جناب افطاری ہے، اے جناب عالی جامعہ فاروقیہ انوار القرآن وچ۔ ٹھیک، آنے بڑی تگڑی افطاری ہے۔ ماشاءاللہ، بڑی تگڑی، بہت تگڑی۔ 3 لکھاں، اتنی۔ 3 لکھاں والی افطاری ہے۔ میں آں نا اتنی، نوٹاں نہیں۔ اے تو ولیمہ ہوئی گیا پورا۔ ہاں، بالکل جناب، بالکل ولیمہ۔ تے باقی ہن جلنے آں اتھے چیک کرنے آں۔ بالکل۔ مارو ہن کک، موٹر سائیکل آئی۔ خالی ہویا ہوا اس نے۔ خالی؟ بھریا ہوا لگنا میکی۔ خالی، خالی ہے۔ چلو، جلو۔ اچھا، جلو۔ آخر کار اساں جامعہ فاروقیہ چ آئی گئے آں۔ تے ہن جلساں اندر، چیک کرساں افطاری نیاں تیاریاں۔ ایسا تکو ہے۔ تے اس نا درس گاہ جتھا قرآن نی تعلیم دتی جانی ہے۔ تے باقی اس نال سائیڈ پر نظر اچھنے، اس نے بیل بوٹے لگائے گئے، خوبصورتی نے طور پر، رونق نے طور۔ جامعہ فاروقیہ اساں پہنچی آں اور اے ساڑے پاپے افطاری نی تیاریاں کری رہے۔ السلام علیکم۔ بابرا، کیا حال ہے؟ اللہ نا شکر جناب۔ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ بڑی تیزی ماری رہے ہو۔ بس ٹائم نزدیک ہے۔ ٹائم نزدیک ہے۔ پکوڑے سموسے نا بندوبست کری رہے ہو۔ اج پتہ لگنا بہوں بڑی افطاری ہے۔ کتنے بندیاں نا بندوبست ہے اج؟ اے تقریباً 150 بندے نا، باقی طالب علم کوئی 200۔ ٹھیک، باقی کھانا شانا بھی آیا؟ کھانا شانا بھی ہے۔ آنے اج بڑیاں ڈشاں آئیاں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ نعمان صاحب، کیا حال ہے؟ الحمدللہ، ٹھیک ہو؟ سناؤ، ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر۔ بڑے عرصے بعد نظر آئے ہو۔ بالکل جناب، اساں اتھے ہونے آں۔ اساں نہ ہونے اتھے۔ جی ہاں، تساں بہوں کم نظر اچھنے ہیں۔ اور سناؤ؟ الحمدللہ۔ کدھر اج آئے ہو؟ جناب، ادریس اعظم صاحب نے آخیا سی کہ اتھے مدرسے جڑا نا افطاری رکھی ہے۔ ٹھیک ہے۔ مدرسے نے بچے نے افطاری کرنی ہے تے اچھے تے جناب اساں آئے آں اج۔ اس مدرسے پہلی بار آئے ہو یا اگے بھی وزٹ؟ پہلی دفعہ آئے آں، ماشاءاللہ۔ چیک کیتا ہے مدرسہ؟ مدرسہ چیک کیتا، ماشاءاللہ، بچے کافی زیادہ نے جی مدرسے نے، تکو چٹے کپڑے لائے ہوئے، خوب رونقاں جڑیاں لگی ہیں، ماشاءاللہ۔ پسند آیا ماحول؟ ماشاءاللہ، بہت زبردست ماحول ہے جناب، اور شام نے ٹائم ویسے ہی ماحول بڑا زبردست ہوتا ہے۔ کیا نظام ہے اگے؟ نظام اے ہے کہ بس ٹائم تھوڑا جہا افطاری انشاءاللہ ہوئی رہی ہے، بندے آستہ آستہ کٹھے ہوئی رہے ہیں۔ مدرسے نے بچیاں تو علاوہ کافی بندے آئی رہے جناب، اتھا افطاری ہوسی، بڑا زبردست ماحول ہوسی۔ انشاءاللہ۔ میں آخنا جلو ہے نا، جگہ ہی نہ لبھے، بہت بڑا نظام ہے۔ جگہ لبھسی انشاءاللہ۔ اندر انٹری ہو چکی ہے، تساں پچھے تکی سکنے ہو۔ لوگ عوام جڑے آئے، تساں تکی سکنے ہو، کافی تعداد دی عوام آئی ہے۔ افطاری اتھا جڑا بندوبست کیتا گیا نا، او بہت ہی بڑا کیتا گیا۔ اتھا آنے تقریباً 150 بندے نا، افطاری نا بندوبست ہے۔ ظاہر ہے پھر اتھا نے لوگ بھی نہیں، اگوں پچھوں بھی کافی عوام آئی ہے۔ اور اتھا جڑا بندوبست کیتا گیا ہے نا، افطاری توں بعد کھانے نا، او تقریباً چھ ڈشاں ہیں۔ اور اس افطاری جڑا خرچہ آیا، لاگت جڑی آئی ہے، او تقریباً 3 لکھ نی افطاری ہوئی رہی ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے۔ آج بڑی چمک ہے۔ چمک ہے، آج گرمی بڑی ہے۔ گرمی بڑی ہے، گرمی زیادہ ہے تو چمک زیادہ ہوئی جانی۔ اج آنے افطاری جڑی ہے بڑی تگڑی کھائی رہے ہو، اس وجہ سے چمک ہے۔ تگڑی کھا رہی ہے۔ اور ساڑے نال ادریس صاحب وی موجود ہے اور عثمان نال ڈڈیال، اوہ وی موجود ہے۔ انہاں نی دعوت پہ اساں اتھا آئے آں۔ بہت شکریہ جی، تساں دعوت دتی۔ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ الہ العالمین، ہمارے رمضان کے روزوں کو اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما۔ یا الہ العالمین، ہم سے غلطیاں ہو گئی ہیں، کوتاہیاں ہوئی ہوں گی، یا اللہ محض اپنے فضل و کرم سے ہماری غلطیوں اور کوتاہیوں سے درگزر فرما۔ یا اللہ ہمیں پورا پورا اجر عطا فرما۔ یا اللہ رمضان میں جن لوگوں کی بخشش ہوگی، یا اللہ تو ان میں ہمیں شمار فرما۔ جن لوگوں کو جنت کا پروانہ ملے گا، ان میں ہمیں شمار فرما۔ جن لوگوں کو جنت کے اندر داخلہ ملے گا، یا اللہ تو ان میں ہمیں شمار فرما۔ جن لوگوں کو تو اپنے نیک بندوں میں شامل فرمائے گا، یا اللہ تو ان لوگوں میں ہمیں بھی شمار فرما۔ الہ العالمین، ہماری ساری دعائیں قبول فرما۔ بہت سے احباب نے یہاں پر دعا کے لیے کہا ہے، بالخصوص راجہ ساجد رٹہ والوں کے لیے خصوصی دعا کے لیے کہا ہے کہ ان کے لیے دعا فرمائیں کہ اللہ پاک ان کو صحت، مکمل صحت عطا فرمائے۔ ماشاءاللہ، افطاری ہوئی چکی ہے، بہت ہی خوبصورت افطاری سی۔ تے ہن نماز نا ٹائم ہونا، تے تساں تکو سارے بندے اندر آئی چکے مسجد نے۔ تے جتنی مسجد باہروں خوبصورت ہے، اس تو زیادہ اندروں خوبصورت ہے۔ تے اس چ کافی تعداد ہے نمازیاں واسطے، تقریباً 400-500 بندہ اس نے اندر آئی جانا ہے ایک ٹائم وچ۔ اساں بیان سی کہ جامعہ فاروقیہ چ افطاری اور اساں جو انوائٹ کیتا، عثمان بھائی نے کیتا، تے نال ہی ڈڈیال۔ میں ٹوپی نا سیدھی کرنی ہے پہلے۔ ٹوپی سیدھی کرنی ہے۔ اس طرح ہی نظر دیکھیں۔ ہاں جی۔ اور سناؤ، سب ٹھیک ہے؟ الحمدللہ، ٹھیک ٹھاک۔ سب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اور سناؤ؟ تے ایہہ جناب ماسٹر راشد صاحب، انہاں کی انوائٹ کیتا سی افطاری اپر، انہاں اپنا بہوں قیمتی ٹائم کڈیا ساڑے کول آیا، انہاں اساں بہوں شکر گزار آں۔ ٹھیک۔ تے انہاں ساڑے نال افطاری کیتی ہے، ساڑے کی شرف حاصل ہویا۔ تے ساں کی بیا سی، انہاں انوائٹ کیتا سی ساں کی، بڑی لمبی افطاری ہوئی ہے، بڑی مہنگی ہوئی ہے، بڑی افطاری۔ مہنگی افطاری۔ اجے تے اساں صرف سموسے پکوڑے، سردا شردا کھادا ہے نا، اصل سامان ہن کھاساں۔ ٹھیک ہے۔ اجے مساں نماز شاز پڑھی ہے نا ہن۔ تے پچھے تکو ٹیبل تیار ہے، بچے کھانا لانے پئے۔ کتنا کہ لاگت نی ہے افطاری؟ کافی ساری، کوئی تقریباً 2.5 تو 3 لاکھ۔ ٹھیک ہے، تاں فیر کافی ہے، اپنی زبانی ولیمہ ہوئی گیا۔ ہاں، تے اور؟ کم از کم تقریباً 350-400 بندہ ہے۔ ٹھیک ہے۔ تے اساں افطاری دئی رہے آں سارے ملی کے۔ تے ساڑے بہت ہی پیارے ایک عزیز نا انگلینڈ وچ طاہر زمان صاحب، انہاں نی۔ اچھا۔ خصوصی کاوش ہے اس نے وچ جڑے کہ افطاری دئی رہے، ٹھیک ہے؟ اگر انہاں ویڈیو تکی تے انہاں کی پتہ لگے۔ تے کوئی بانس ہو گیا، کوئی ڈشاں پتہ نہیں کتنیاں آئیاں سی؟ 5-6 ڈشاں ہی ہیں جناب۔ اے جی لاؤں ایسا نہ رکھیں، کیمرہ مار کے آپ ظاہر ہے اساں کی پتہ ہی ہے کہ جیسا افطاری کرو، بندہ ایک سموسہ وی کھائے تے پانی پیے، پیٹ بھر جائے۔ ہاں، لیکن فیر وی اساں پتہ کیا ہے، اساں اپنی پوری کوشش کیتی ہے کہ جڑا بندہ اچھے نا، اوہ صحیح خوش ہوئی کے جائے، مطمئن ہوئی کے جائے، کہ اساں طرفوں کوئی کون کسر نہ رہے۔ اے افطاری نا مطلب لوکاں کی انوائٹ کسرا کیتا ہے؟ کیا سسٹم ہے؟ سب فون کالاں پر۔ فون کالاں پر؟ سب فون، جتھا تک اپنے سورسز ہے سن نا، حافظ ظہیر صاحب جڑے اس مدرسے نے، مفتی عبدالواحد ڈڈیالی صاحب جڑے نا، جی، مہتمم جڑے نے اس مدرسے نے، انہاں نیاں کاوشاں نے بڑیاں، ٹھیک ہے، انہاں کچھ نال رابطے کیتے، کچھ اساں رابطے کیتے، تے الحمدللہ اے اساں پورا ایک مینج کیتا سسٹم۔ ظاہر ہے ماحول یا سسٹم ہویا ہے، ایک دیہاڑی چ ہی ہویا ہے۔ ایک دیہاڑی چ۔ تے ایک دیہاڑی چ کل اساں کی کوئی پتہ نہیں سی کہ افطاری ہے، شامی ساڑے کی پتہ لگا ہے، ٹھیک ہے۔ کل نی دیہاڑی اساں سارا کچھ مینج کیتا۔ ظاہر ہے اتنے کم تے اتنے بندے کہ اساں ساریاں کی فون کالاں کری۔ افطاری پر اتنا بندہ انوائٹ وی نہیں کر سکنا، نال سسٹم جڑا کور کرنا جڑا ہونا ہے، اوکھا مشکل ہونا ہے۔ کوئی شک نہیں، پر الحمدللہ، اللہ نا بہت شکر ہے، تساں بھراواں نی دعاواں، تساں نی حاضری نال سارا کچھ پورا ہویا۔ ٹھیک ہے جی۔ تے اساں تساں نے شکر گزار آں۔ جزاک اللہ جی، جناب تساں انوائٹ کیتا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ حافظ جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ ریحان خالد۔ ریحان خالد، کہڑی جگہ سوں؟ سماہنی۔ سماہنی سوں، بڑے دوروں آئے ہو۔ ہاں۔ تے حفظ کرنے ہو یا ناظرہ پڑھنے ہو؟ حفظ۔ حفظ کتنا سپارہ؟ 22۔ 22 کری رہے ہو؟ تے کتنے ٹائم چ کیتے نے 22؟ اے سال 2 سال ہے۔ سال 2 سال، سال 6 مہینے اور لگسن تے قرآن انشاءاللہ مکمل ہو جاسی۔ تے اور کی اتھا، سکول وی اتھا پڑھنے ہو اتھا مدرسے وچ؟ مدرسہ سے۔ سکول کتنا پڑھنے ہو؟ سکول نہ پڑھنے، مدرسہ پڑھنے۔ حالی صرف مدرسہ؟ ہاں۔ تے ساڑے نال اور بھی حافظ موجود ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تے کیا نام ہے تساں نا؟ تاج خان۔ جی؟ محمد تاج خان۔ محمد تاج خان، فرام؟ کہڑی جا سوں؟ سملوٹھے تو۔ سملوٹھے سوں۔ جی۔ مقامی سملوٹھے نے ہو؟ نہ، افغانستان۔ افغانستان۔ خان صاحب۔ جی۔ تے کتنے سپارے تساں حفظ کیتے؟ حفظ قرآن۔ مکمل ہو؟ کتنا عرصہ ہوئی گیا سائیں؟ 3 سال۔ 3 سال ہو گیا۔ کوئی سنانے وی ہو کونی اتھے؟ تراویح سنانے۔ تراویح سنانے ہو؟ روز سنانے ہو یا اک دیہاڑا چھوڑی تے یا؟ روز۔ ظاہر ہے اور وی اتھا ہوسن نا، حافظ قرآن ہور وی ہوسن نا، اوہ وی سنانے ہوسن نا۔ جی۔ فیر تساں نا نمبر لیٹ لگنا ہوسی۔ نہ، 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 اوہ علیحدہ علیحدہ سنانے۔ علیحدہ علیحدہ سنانے۔ کھانا کھائی رہے، افطاری سوں بعد۔ منصور صاحب کی بوٹی آئی کونی؟ کوئی نہیں جی، ماڑے۔ کیا کرنے ہو جی؟ ادھر بوٹیاں ہی بوٹیاں ہیں۔ چاول علیحدہ اساں پکائے، بوٹیاں علیحدہ، چاولاں پر بوٹیاں علیحدہ بس۔ بوٹیاں الگ بائیاں جاسن، سنبھالی، دیسی ماحول ہی رہے نا پرانے زمانے وچ۔ اے نویں یاد کرو۔ جی ماڑے دوستو، اج نی اساں افطاری وی تکی ہے، افطاری پہلوں کیتی سی، ہن لنگر کھادا ہے، تے لنگر سوں بعد ہن اساں جاساں گھر۔ تے اس افطاری چ باہروں کجھ لوک حضرات آئے سن، اس دسن وی لوک شامل سن، تے بچے شامل سن، تے انہاں افطاری کیتی ہے۔ یقیناً اج نی تساں فوٹیج پسند کیتی ہوسی، تے تھوڑی خدمت کیتی ہے، تے نئی فوٹیج اندر حاضر ہونے، تب تک جو اجازت دی مان۔